Yapay juc cuentota cuentayäshayqui. Tsaypismi can alläpa shumag cuento. Tsayshi canag pishtagwan juc warmi. Tsayshi tsay pishtäga alläpa runacunata wañutsirnin micurnin canag. Tsayshi Diosnintsic cachapacuycunag tsay pishtagta. Tsayshi jallcata juc warmi aywacuycänag, tsayshi bestia montashga tsay pishtag puntanta tincuparnin nin: "Canan sí micushayqui". Tsaynö niptinnash tsay warmi ninag: "Micumänayqui captinpis, millcapätarag micucusquishun, allita millcapäcamushcä". Tsaynö niptinga: "Ya micusquishunrag", nin, tsay pishtäga bäjasquinag. Tsay warmish jamaycurnin millcapanta pascanag. Tsay pascaycarnashi nin pishtagta: "Ari, gamga chancallayquiman wataycamuy tsay bestiayquitaga, guishpisquingam", niptinga, tsay pishtäga mandädu chancanman wataycunag. Tsay wataycuptinnashi, tsay warmi alläpa yachag carninga, tsucunta jipisquirnin jitaycunag. Tsaynash tsay bestiaga löcuyarnin, tsay pishtagta garachacurcur aywanag, y wajinman chaycatsinag jucag chancallantana. Cuidado, amigocuna, nogantsicsi tsay runa majintsicpag mana allita yarpaycarnin puriycashatan mana alli chaycamashwan. Cuidado, amigocuna, amigacuna cashun. Amigos, cuidado, tsay pishtagtanötan nogantsictasi chaycamashwan, runa majintsicpag mana allita piensar puriycasha. Tsaynö chaycamasha, cuidado cayanqui, desgraciatan chaycamashwan.